Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaama jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane nya fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna araŋ ga di, i mana du ka fatta video, to, manci taali fo kulu no, lokaco day no. Inshallah, hunkuna i ka no i ma cabe araŋ se hay fo araŋ wane TikTok wo ra, kaŋ nin kulu kaŋ go ga TikTok te, to, kulu haro wane wo ni hima ka bay, nga ka ci mate. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ araŋ ga furo araŋ wane TikTok wo ra, video fo go no kaŋ araŋ ga ni guna ka bisa, araŋ ma te i muraadu mo koyne. Kaŋ video araŋ mana i dake nangu kaŋ da araŋ te i laami, araŋ ga ye ka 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 ni guna. Alwaati fooyaŋ ga te kaŋ video ni go nda ni no TikTok ra, ni furo day no waasi boŋ ni na kar ka bisandi, ni ga ba a ma ye ka ka koyne, a mana ye ka ka, ni si bay mate kaŋ cine ni ga te. To, inshallah, hunkuna i ga ka i ma cabe araŋ se. Video kulu kaŋ ni ban ka ni guna, ni bisa a ga, ba ni mana gorandi kaŋ hino ni ma ye ka ka do, wala commentaire kulu kaŋ ra day ni furo ka guna, i kulu marganta mate kaŋ cine ni ga ye ka di ey, kaŋ manci ni ma ni boŋ doorandiyaŋ kulu. Inshallah mo, da hunkuna ga ti ni i wane page wane ra ka ni sintina kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV. Da ni mana naanu i se abonné, ma naanu i se abonné, araŋ ma video partager araŋ wane nya fo siney se. Araŋ ma binayzo din naanu i se. Ok, masha Allah, sohõ i ma furo i wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ i ma furo i wane TikTok ra ya-cine, i ma hin suuru hala a ma feeri. Hey, don't scroll. Open TikTok followers. Men worry. We are reading comments. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di. It is really working. From 2,000 followers to 7,500 followers and counting in just one week. God bless you, Tamajises. You are the best. Guys, I am so Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ni wane profilo boŋ, neewo no ni ga ka ni ga naana ya-cine. Da ni ka ni naana ya-cine, sohõ ni ma ka neewo, tombo-tombo izey kaŋ go ni haray ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se Setting and privacy, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma candi ka neewo. Ok, privacy. Ni ma candi ka ne ni ma furo neewo privacy. No, manci ne no, nangu kaŋ ni ga di watch and comment. Nga ne neewo, nangu kaŋ i ga daŋ comment and watch history. Nga ne neewo. Za ni to ka furo privacy, da ni kabu afo, ihinka, ihinza, itaaci, igu, iddu. Ni ma sote neewo, ni ga di sorrayze fo go no, sohõ ni ma ye ka sote, ni ma ka, ni ma kabu afo, ihinka, ihinzanta do. Sohõ ni ma ka, ni ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ma hin suuru kayna, a ga recharger ya-cine, a ga feeri ni se, inshallah. Sohõ i ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga feeri ni se ya-cine. Za ni di neewo, ni ga di beene wane, a ga cabe ni se watch history. Watch history ga ci maana, ga ci videy kaŋ ni guna, hay kulu kaŋ ni guna, i wane history, ni ma furo a ra ya-cine. Sohõ ni ga ka ni ga di video kulu kaŋ ni guna. Araŋ di sohõ da video izo din kaŋ ay furo TikTok ra, kaŋ ay hayo din, nga ne neewo. Video kulu kaŋ ni go ga guna ya-cine, ni ga di i kulu marganta. Araŋ di, videy ga ba gumo kaŋ araŋ ga di, araŋ ga di i kulu marganta, inshallah. Ok, hala waati kaŋ cine ni di wo-din yaŋ banda, sohõ ni ga ye ka ka koyne, da ni ga ba commentaire, commentaire mo ngey ne neewo, history. Ni ga furo nga mo ra ya-cine, a ma feeri ni se. Ngey mo, ni ga di ey mate kaŋ cine ngey mo, ngey ne, ne hayo kulu, inshallah. Ni ga di i kulu marganta day. To, inshallah, ne day no i ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya, araŋ ma video partager araŋ wane nya fo siney se. Da ni gonda hãayaŋ kulu kaŋ, wala ni gonda video kaŋ ni ga ba i ma te borey se, ni ga hin ka ni wane sanno gisi i wane commentairo ra, inshallah. Da ni gonda fondo kaŋ ni ga ba ma i daŋ wala yaamaryaŋ, i kulu day ni ga hin ka salaŋ i se i wane commentairo ra, inshallah. Da ni di hãayaŋ go ni se mo, i kulu day ni ga hin ka te i se commentaire. Wala binde da ni di ni ga hin ka salaŋ i se i wane WhatsApp ra, ni ma ka neewo wala limaro wane wo day ga ci i wane WhatsApp. Wala binde emailo boŋ no ni ga ba ma salaŋ i se. Wala binde ni ga ba ma video fooyaŋ guna mo, ni ga hin ka furo i wane YouTube ra, nga ne neewo wane kaŋ ni go ga di, inshallah. To, ne no ay ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.